Atun hin noga Haflong Viewpoint a ni ti. Hi tieng hin nisa om le han a chieng no a. Inhoi fe ka changa mahi. Mahi an ngam na in changa tia. Keimani hia leng hei chu hi. An Pu Davida, Pu Thangpuia ni, Pu Mesaka hei. Maximum two people permit an zia, hong suok roi. Maximum two people permit. Tum roi. Ngai, tum ta, tum ta. Tum main, tum, tum, tum. Laka, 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 laka. Mesa, hong en roi pidan sa vede na ni kung. No, a tlang sang hi. Kan ni so na. Masawa ni nang kop terang no. Ai, a tlang in niam loi. Mangkaria chang sia thla lan lak ke te. Kila sia lak nunga nang ni la hil ta rong. Tan nok iti. My I love Dima Hasao in ziana. North East a chun my tourist spot khat ka ilar ve taka changa. Man tang hin tlang insang fe fe ka. Hi ma tlang so taka tlang insang sa nin hei mu. Ma tlang so aeroplane voi ka a hong tul an ti chu. Aeroplane an sang hem hem ha. A thli not le han mar mason aeroplane a hong tul thiel mar mason. A tlang insang. Hello. Video call. ভোরবেলা 4 o'clock train to Badarpur, then 10 o'clock from Badarpur to Agartala. Ma hei so thla van lakna thingkunga an hei do a, ka hin thla an van la nunghak hei. Atun nuvengnu khat ka van la ve dina ve. Ma hei so Tripura mi ve tho an chang, Tripura tang an hong leng ve. Ma hei min la thla an la pui. Dang atanga hong hian changa man puang vek tam tiang. Tun hi thlirna tlang. Mahi. Hi ka hin ma step sung ei nang luta hi hoi fe kan. Fe kan mar ka hin view ei mu thei matan. Matan ei khopui view hom ei mu thei rit matan. Ei khopui kam sia la ma so tieng lai. Lai ni mena sa. Mi sound ma so tieng tak na chang na. Khopui ni nei mu mo? Nga tam. Mahi ai. Mahi.